阿比毋記得麼个？大熊阿比畜个一條狗仔，安到小鹿。佢愛摎小鹿起狗屋。鱷魚阿寶𢯭手佢鋸樹頭，你敲𠊎打，你塗𠊎漆，兩下半，狗屋就起好咧。大家食忒披薩，啉杯奶茶，阿寶講聲正來尞，就轉屋下咧。暗晡頭，阿比睡到眠床項，腦肚項當像有100隻啄樹鳥，在該硞硞硞。一隻羊，兩隻羊，三隻，四隻，五隻羊，算你100隻羊，還係睡毋忒。 𠊎係毋係毋記得麼个啊？ 阿比想，電火無人點，自家毋會著；鬧鐘無人準，自家毋會響。係毋係鬧鐘毋記得準咧？鬧鐘無毋記得準，時間一到，保證會響，毋會差。係毋係門毋記得鎖？毋記得鎖，就驚來个起地門。大門鎖好無問題，只愛門無開，耳公也入毋來。到底毋記得麼个？係毋係狗仔毋記得餵？淰淰一盤狗食，小鹿看了緊頕頭。一手㧐開狗盤，一手到肚屎項挲。當像在講： 「食忒多，肚屎會撐爛。」 鬧鐘無毋記得準，大門無毋記得鎖，狗仔也既經餵過，還有麼个毋記得做？係毋係花毋記得淋？花罌肚个水忒少，再淋水就驚花會死淨淨。無電話毋記得打，無窗仔毋記得捽，係毋係牙齒毋記得搓？毋係，毋係，既經搓過牙齒咧。阿比忽然間喊一聲： 「啊！」 騎上車，直直向城市肚去。阿比來到城市，想買巧克力，店仔既經關門，頭家在出氣呢。忒夜咧，街項个商店都關門咧。阿比當失望。一斡頭，在大街轉角，看到一個賣花个細阿妹仔。阿比跍等去，對該細阿妹仔講： 「該細阿妹仔，若个花愛賣無啊？」 「你愛麼个花？想愛買幾多？」細阿妹仔講。 「麼个花都好，全部𠊎都愛。」 阿比講。路燈無著，毋過有月光，人情最溫暖，花有愛最香。阿比拿等花，來到阿寶屋下。阿寶打開門，看到阿比，就問：「哎呀，仰會還吂睡？」 「𠊎睡毋忒。」 「做麼个睡毋忒？」 「𠊎毋記得做一件事。」 「毋記得麼个事？」 「今晡日你來摎𠊎𢯭手，毋記得同講聲恁仔細，這下摎你講恁仔細。」 「你真客氣，𠊎都毋記得摎你𢯭手麼个。」阿寶請阿比入來，分佢一杯燒燒个牛奶，兩儕恬恬坐等，慢慢仔啉，享受這鬆爽个時節。阿比轉到屋，去上眠床，眠床像棉花糖。阿比一失目，身仔在顳目。阿比一敨氣，煩惱都關機。該毋記得个，莫記得；該記得个，莫毋記得。阿比一覺睡當好，好夢甜甜，像蜜恁甜。